สวัสดีครับพี่น้องครับผม นะ ผมสิมาเว้าเรื่องบางพรรคมาหาเสียงนะครับ นะ บ่ได้ลำเอียง บ่ได้เข้าข้างผู้ใดครับผม บางพรรคก็มาหาเสียงแบบว่า เอาวลีเดิมๆมาเว้ากันนะครับ ขายชาติ จักผู้ใดเป็นคนขายบ่รู้ นะ บ่มีผู้ใดขายชาติดอกครับ ประเทศชาติฮักกันทุกคนครับ นะ แต่เวลาเขาเฮ็ดดีก็ว่าเขาขายชาติ นะ แต่คนที่เฮ็ดบ่ดีก็ว่าดี โอ้ย นี่จะแม่นมันบ้าหลายนะครับ นี่ผมไปเห็นหมอผู้หนึ่งว่า หาเสียงแบบว่าขายชาติ โอ้ย อันผู้เว้าขายก็บ่แน่ดอกครับผมเนาะ ไปโจมตีแต่ผู้อื่น หาแนวอื่นบ่เป็นบ่ สิเอาเรื่องขายชาติมาหาเสียง มันก็บ่คือแล้ว คนบ้านนอกเขารำคาญเด้ครับ คนชนบทนี่รำคาญนะครับ เอะอะก็ขายชาติ เอะอะก็ขายชาติ นะ ของพวกนี้มันบ่มีผู้ใดดอกขายชาติครับ ฮักชาติกันทุกคน แต่ผู้เว้านั่นแหละสงสัยนะครับ นะ ไอ้ผู้ที่มาเว้าว่าขายชาตินั่นแหละผู้ที่สงสัยครับ จบมาบักสูง แต่ว่าความคิดได้ส่ำนี้ โอ้ย มันก็บ่เป็นตาสะแตกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ คนชนบทน่ะ ให้เว้าจนตายก็บ่เลือกเด้ แบบนี้นั่น ไผสิไปเลือกล่ะครับ นโยบายบ่มีหยังดอก มีแต่สิมาโจมตีเขาว่าขายชาติ ขายชาติ แต่ตัวเองนั่นบ่ดีส่ำเขา ก็ว่าเขาขายชาติ มีไผขายดอกครับ ประเทศไทยก็อยู่ประเทศไทยคือเก่าหั่นล่ะ ขี้ดินไทยมันก็อยู่ขี้ดินไทยคือเก่าหั่นล่ะ ที่เขมรมันบุกรุกก็คือไทยให้โอกาสตอนสมัยสงครามเขมรแตก แม่นบ่พี่น้อง นะ ให้ศูนย์พักพิง แต่เวลามันสงบแล้วมันก็บ่ไป มันก็ยึดครองอยู่หั่นแหล้ว มาตั้งแต่ 30 40 ปีแล้ว แม่นบ่พี่น้องว่า แล้วเป็นหยังจั่งต้องว่าผู้นั้นขายชาติ ผู้นี้ขายชาติ มีสิทธิ์หาก็หาไปโลด เจ้าสิออกนโยบายแบบใด เจ้าก็ออกไปเลย หาเสียง แต่เว้าถึงประชาชนคนชาวบ้านนี่ โอ้ย ก็เพื่อไทยแหละเนาะ เฮ็ดดีมาซุอย่าง แต่หมู่เจ้าก็โจมตีเขาเนาะ บ่มีผู้ใดสิมาดีปานเพื่อไทยดอกพี่น้องเอ้ย ฝากไว้ให้ข้อคิดครับ